Che b'aj at va'l exb'an ilonchan o' che, qachel ma'l iq'iila'm jatva'l chajme tu b'a tu jejleb'al yolb'al K'uy Kumam Ixil, katil at kat aak meyaat va tu jejleb'al yolb'al, va tuk aq'chak ootziloj vas sqe, jatva'l unq'a aq'one' va at vi' iq'ab' aak, o tuk ib'an aak tu yaab'e' va ve' at ok o' stuul. Chalex va kumoone' qilon tu u ich'e' vas ni qal va'l siq'iila, eche ti' u ch'otzi'e' ve' nik'ul nib'an putzitzas ni ya' unq'a aq'one' ve' nik'ul tuk kub'an ku yaab'e' vas kajval ena lu stuul. At ati ixk'ole' unq'a paab'al txumb'ale' ti' b'anb'e sti' kuyolb'al. At aq'on pajte ixk'ole' ti' unq'a chusib' tu katino ti' iq'axsal yol tu kuyolb'al ti' itz'ib'ale', ti' iyolb'ele'. As tu katino aq'on pajte ixk'ole' ti' ilox ku unq'a atinb'ale' ti' kan isab'e' la ka nya' ipal unq'a yole' tu kuyolb'al. As at aq'on pajte ixk'ole' ti' a' kun ya' iq'axsal unq'a u'uje' tu kuyolb'al. As kajay no unq'a ve' sa kajval ni xe'a u aq'one' tzitza'. Ni qale' mat ti' u ve' ni ich'oti kumoole'. Ta'ntiixh vas eron nachin suuchil va ayali. Unq'a aq'one' va ve' tuk e' q'ochax vi' tu yaab'e' vas la uch ala chan ti' unq'a qitz'in qatzike' ixk'ole' ti' u paab'al txumb'ale' kam, kam chi tuchb'a tuk b'anax tu yaab'e' va, ootzimal sta'n va. Tu yaab'e' pal ya kan as achax itachul u xaole' nitule', o nib'anchak u paab'al txumb'ale' as la uch ala chan ni suuchil sqe aq'alb'ala tab'i chajaake', es sa' chajaak pajte va nisa'on chan tule', as ma la uch tul chajaake', kam tuk ich'i' me tu unq'a paab'al txumb'ale' tuk b'anchaj. Eche ti' u paab'al txumb'ale' as tuk qeq'o'chi b'iil unpajte tan tu yaab'e' kat pal kan as kat ok u' tu ma'l ch'oom, kat ok u ch'oom es kuxo'l jale' as kat jal kuqaq'om eb'a. As ech kole' cheel tu qaq'om o' tuk kub'an paab'al txumb'al, aloq tan tuk qal q'ii chajat as tuk ijatx tixo'l unq'a q'ii, ye' la qale' tan ye' la uch kumolat nimal uxhil. As uve' kat qitz'a as laval xtok uxhil, laval xtok uxhil la uch xtok tu ma'l q'ii la aq'alb'a'. As o' ye'le as tuk kujatx tixo'l unq'a uxhile', aloq tan laval uxhil la uch tok, la uch tule' tu umpajul. As ti' ve't unq'a u'uje' ve' nisab'eli, as nisab'eli b'axa la titz'ib'a tiib' uxhil. Tul uva' la titz'ib'a tiib' uxhil la teq'o tzan tu'uj eche' ma'l u'uj nijajkat toke' va nib'an paab'at txumb'al. Después la teq'o tzan k'ask'atz ivatz vixhil bien, la toksa sk'atz unpajte u tual u tijle', porque kan esa masan. As nichok u paab'al txumb'ale', bien qetzal nichokkat u paab'al txumb'ale', as anxh tzitza' nichokkat, aloq tan b'axa tuk nitz'ib'a tiib' uxhil, as ni qal ve't iq'ii, kam q'ii la uch tok uxhile', as ech b'an taale', as nib'an ku ve't titz'a ka' q'ii unpajte, tul uva' nitz'aj uxhile', tons laval xo'l aq'alb'a'. As eche' vi tz'amal sti' as qa'n cheel, as la kub'an paab'al txumb'ale' tu vi itzojpeb'al u ich'e', jun viernes chav'a tu jun ich'. Aloq tan a' nib'enkat itachul u xaole' pajte, so nimal ve't uxhil tz'ib'an tiib' as ni qaq' ku ka'va't o ma oxva't u q'ii, ka'va't u q'ii, tu ve't u ma'l ich' aq'al uva' la tz'aj unq'a uxhile' la ok tu paab'al txumb'ale'. Pero chaak tan ni alon ve't sqe, jat, jatva'l uxhil nitz'ib'at tiib' as ech ve't qitz'at unpajte tul uva' nikub'an ve't u q'iie' nikub'an ve't sti' kam q'ii la qoksa chaak. Ta'ntiixh vas e ti' uva' kat alchil ti' unq'a qitz'in qatzike' va tuk ilon chan u ch'otzi'e' va, as tuk tab'i chaak unpajte as la itx'apula cha ve't o' vitz'in vatzik tuk aq'at aj txumb'al va ni qaq'chil ootziloj ti' unq'a itz'ib'anile' ve' la uch kat kutz'ib'at qib' o katil la uch kat kuq'okkat vas sti', as a'i va ni qaq'chil ootziloj sete ti' b'ii u jejleb'al yolb'al K'uy Kumam Ixil, K'ulb'al Tiib' Yolb'al Tx'aval Ixi'm. Ta'ntiixh sete. Kayilo' nichemon unpaleb'em.